Ko e fakahikuaga he siviaga he tau falala Niue he pouli he pō Faiumu aho 7 ia Aokuso, kua fakafoufou e Miss Niue foou ko e tama afine ko Maria Mitimeti. Pete ni kua hoko mai a ia ke hukui e tau falala Niue mai he motu ko Aotearoa, kua pehē mai a Maria, fiafia ke liu mai ke he motu ne kua fanau ai a ia, fakaako mo e tupu hake ai ki ai. Kua uhoaki ha kua fakafoufou a ia ki mua he tau tagata ne kua moui hake mo ia he motu. Talahau e Maria lahi e fiafia haana ha kua maeke ke liu mai he mole ono e tau he fano kehe ke lata mo e tau fakaakoaga, mo e amanaki a ia to maeke ke liu mai ke lata mo e falu a tau fakaholoaga he motu, tuga e pule fakamotu, ka e to kitia ni ko e heigoa e tau fakatokatokaaga. Lahi e manako haana ke lagomatai e motu ke he haana tuaga nei, uhoaki foki e talahau e ia ke maeke ke kau fakalataha e tau tagata Niue Niu Silani mo Niue, ha kua hukui e ia e tau Niue oti. Ko e faahi tapu kua mole ne liu atu a ia ki Niu Silani, mo e kua kamata tuai ke tauteute e ia ke fina atu ke he siviaga lahi he tau falala he atu Pasifika Toga, ke fakahoko ke he motu ko Papua Niu Kini he mahina ha Novema.